Күндтә телехәләһәчнр, эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түклҗәхнә Җин Светлана. Москван ВДНХ-д үкр сарин 4-лә Әрәсән 89 субъектмудын тоод Хальмг Таңһч эврә онц павильон секхмн. Энд таңһчин сүл җилмүдин күцәмҗин болн иргч зураһин тускар келгдхмн. Һәәхүлин гиичнр мана региона авъясмудла болн авг-бәрцлә таньлдҗ, йиртмҗин һәәхүл үнлҗ, мана келн улсин хот амсхмн. Зәрмнь болхла йосн хальмг хүрмин герч болхмн. Эн цага интерактивн талвңд ирсн улс маңхаҗасн элс, оошк нур, теегт нәәхлҗәх цаһан өвс үзҗ чадҗана. Шунмһа хәләһәчнр мастер-классмудт болн наадт орлцхмн. Зәрмнь болхла бөк сөрлдәнә тренажерд, фиджитал студьд, эс гиҗ лазерн тирт чидлән сөрҗ чадҗана. Региона күцәмҗин тускар урдаснь белдсн инсталляц, инвестиционн төсвтә тач-панель үзүлхмн. Эн белдсн һәәхүлин нег әңгнь болҗана. Болх форумин тускар тодрхаһар премьер-министр Гиляна Босхомджиеван һардврт давсн сүүрт келгдв. Хальмг улсин өөдән чинртә Зул болн Цаһан Сар байрмудла хальмг артистнр, спортсменмуд, зурачнр, урчнр болн ресторатормуд таньлдулхмн. Эн төрин тускар цааранднь. Хальмг арһлач «Әрәсә» нерәдлһтә һәәхүл-форумд орлцхмн. Энүнә орлцачнр цевр хальмг махнас кесн эдл-уш амсч чадҗана. Эн цага технологин нилчәр таңһчин арһлачнр хальмг хотын цуг туста тоотынь хадһлҗ белдҗ чадҗана. Иим технологияр космонавтд хот кенә гиҗ арһлач Сергей Легкоступ келнә. Иим кевәр кесн хотыг һурвнас үлү җил хадһлҗ болҗана. Вакуумн кевәр хаагдсн хотыг аһарар эс гиҗ һазрар йовдг көлгәр йовулҗ болҗана. Шимтә хальмг махиг Әрәсән болн талдан чигн орн-нутгудын улс өөдән үнлнә. Өдр болһн ассортимент икдүлҗ, арһлачнр хальмг тохма малын мах эд-бод кехд өөдән чинртә технолог олзлна. Иим кевәр удл уга түүкә мах эд-бод кехәр зуралҗана. Хальмгт герин өөрк һазр җил болһн шинрүлгднә. Эн җил иим 10 объектмуд сән таал тогтагдв гиҗ Хальмг Таңһчин ЖКХ-н болн энергетикин министерств зәңглҗәнә. Олн давхрта гермүдт бәәх әмтн шунмһа кевәр герин өөрк һазрт сән таал тогталһна көдлмшт орлцна. Зәрмнь ноһан урһмл суулһна, зәрмнь субботник давулҗ, альд шинрүллһнә көдлмш кехиг бийснь шииднә. Хотл балһснд болн района цутхлңгудар 10 гермүдин өөр сән таал тогталһна йовудт асфальт кегдв, шам углгдв, сандлмуд болн хог-богин сав тәвгдв. Герин өөрк һазрмуд «Балһснд сән таал тогталһн» болн «Бәәрн болн балһсна бәәдл» келн улсин төсвсәр күцәгдв. 2023-гч җил Элст, Городовиковск, Лагань балһсдар, Баһ Дөрвд, Приютное, Садовое, Ик Царң, Яшалта болн Яшкуль селәдәр кегдв. Орн-нутгт Цуг Әрәсән «Багшнрт нерәдгдҗәнә» акц давҗана. Эн багшин болн сурһмҗлачнрин җилд нерәдгдҗәнә. Хулһн сарин 22 күртл мана орн-нутгин цуг сурһульчнрт багштаһан хамдан дурта шүлг умшҗах видеоролик, бичкдүдин көгҗмин школын болн талдан немр сурһулин учрежденьсин сурһульчнрт инструментальн эс гиҗ вокальн көгҗмин үүдәвр бичҗ, социальн сеть ВК «Учительт» хэштегтә орулх кергтә. Дәкәд болхла, акцин йовудт Әрәсән сойлын болн искусствин нертә үүлдәчнр эднә үүдәлтд эврә тусан күргсн эврә багшнрин болн сурһмҗлачин тускар келхмн. Акцин ашар жюрин гешүд 30 соньн гисн шүлглән болн 30 көгҗмин көдлмш шүүҗ авхмн. Диилачнр «Сойл сурһульчнрин төлә» төсвин сертификатмуд болн белгүд авхмн. Сән гиснд хамцу ролик торлҗ культурадляшкольников.рф порталд барлгдхмн. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. 20 көвүд Әрәсән әәрмд мордв. «Цергт йовҗах көвүдин өдр» цергә-төрскнч акцин йовудт Әрәсән цергт мордҗах көвүдт нерәдсн керг-үүлдвр давв. Цергә комиссариатын зәңглсәр эдн Өмн федеральн округин регионмудт церглхмн. Җил болһн 300 һар баһ наста көвүд десантас авн йовһн церг күртл әәрмин олн зүсн әңгд церглнә. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Намрин цергин дуудвр эклсн цагас авн церглх көвүдин ик биш багнь йовв. Церглхәр һарад йовҗах көвүдиг йөрәхәр эн өдр олн зүсн учрежденьсин, ведомствин, шаҗна элчнр ирв. Эдн ном умшҗ, цаһан хаалһ дурдв. Хотл балһсна искусствин школмудын үүдәлтин коллективс байрин концерт үзүлв. Цуг эдн цергә частьур йовҗана. Цергә үүлдвр болҗах һазрт эдн одшго гиҗ таңһчин цергә комиссар Андрей Сарангов келв. Әәрмд церглһн амр биш керг, болв энүг залу күн болһн дааҗ давх зөвтә. Йовҗах көвүдиг дөңнҗ эк-эцкнрин комитетин ахлач, дәәнә үүлдврин ветеранмуд ирв. Эднә тоод кесг күцәсн даалһврмуд йовна. Эдн баһчудт зөрмгин, бат чииргин болн баатр йовдлын үлгүр болна. Цуг көвүд церглхдән белн. Эдн физическ белдврин неквр күцәв, тестированьд орв. Күн болһн сурһулин эс гиҗ көдлмшин һазрас йилһән сән шинҗтә. Ода эднә күслнь сән кевәр церглһн болҗана. Цергт мордҗах көвүдиг дөңнхәр таңһчин баһчудын җисәнә элчнр ирҗ, эднд белгүд бәрүлҗ өгв. Эндр өдр әәрм иргчд туста җирһлд ямаран нег халхар дөң болна гиҗ тоолгдна. Цергт йовҗах көвүдин ик зунь иргчдән эврә җирһлән цергллә залһад чигн бәәхмн. Цергә дуудврин кампань эн җилин чилгч күртл давхмн. Аҗин Светлана, Санҗуран Борис, «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Эн өдрмүдт таңһчд «Бичкниг бүсл» акц давҗана. Оперативн-профилактическ керг-үүлдврмүд бичкдүдиг аюлла харһдг бәәдл баһрулҗ, җолачнрин зөв күцәлһнә болн бичкдүдиг машиһәр зөөсн цагла бәрмт олзлх кергтәг некҗәнә. Госавтоинспекцин көдләчнр дәкәд нег тодлҗана: һаха сарин 1 шинәс авн автосандл угаһар бичкниг зөөхлә ял 500 арслңгас авн 3000 арслң мөңгн болв. Кемр цол дааҗах күн болхла, ял 25000 арслң мөңгн, юридическ улс 100000 арслң мөңгн өгхмн. Яшкулин района бәәрн күн һазадын орнд һарч йовхин төлә Москван банкт өрән өгв. Зарһин приставмуд Госуслуги порталын эврә кабинетәр дамҗулҗ, энүнә туст күцәгч производств эклсиг зәңглв. Болв өртә күн энүг тоодан авл уга, урдк кевәр өрән өгл уга бәәҗәһәд, Грузьур амрлһнд һарч йовхар седсмн. Болв Әрәсәһәс һарч йовх арһ баһрулсн хөөн залу күн тер саамд бәәх өрән хаав. Тер дунд ут тоодан 400000 арслң мөңгн банкт орулв. Давҗах җилин йисн сарин эргцд Хальмгт зарһин приставмуд таңһчин 36000 улст орн-нутгин меҗә һатл зөв баһрулв. Ут тоодан күцәгч производствин цуг янзар өрн 5 җува шаху арслң мөңгн тогтана. Бурхн Багшин Алтн Сүм цутхлң хурлд Отч Манлан мандл тосхгдад төгсв. Дрепунг Гоманг сүмин гелңгүд Отч Манлад нерәдҗ тогтсн бәәшң кәрүслд бурхиг дуудв. Ирх хойр долан хонгудын эргцд күн болһн Хальмгин һол цутхлң хурлур ирҗ мандл һәәхҗ чадҗана. Гелңгүдин келсәр, мандлыг эргҗ зальврсн күн ик буй хурана. Нааран ирҗ мөргҗ, сөгҗ зальврсн күн болһн Отч Манлан әдс авч чадҗана. Хулһн сарин 29-лә мандлыг эвдрхмн. Эн йовдл эн орчлңд бәәх ямаран чигн тоот эврә кемҗәтә гисн темдг болҗана. Көтчнрә районд Көтчнрә района СМО-н толһачин кубкин секәтә марһан футболар давв. Энүнд Баһ Дөрвдә, Яшкулин, Көтчнрә района болн Ростовск областин Заветное селәнә футболистнр орлцсмн. Күндтә гиичнр көвүдин сән белдвр болн эднә физическ халхар өсх седкл темдглв. Наадна ашар амр биш дөрлдәнд һурвдгч орм Көтчнрә команд эзлв. Цаһан мөңгн медаль Баһ Дөрвдин команд күртв. Кубок болхла Яшкуль команд авч хәрв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһций.